Al prensépe de löi, Venus e Giöpi en del Leù i schissa l'öcc a Mercüre e a Urà. Tóca dàs de fà, che l'amur el triunfa e la fürtüna la pöl fà sücéder argót de bèl. Mercüre en del Càncher el farà passà dei momèncc bèi fés, suratöt a ciciarà coi parèncc. Ma a metà del mis, Mart el arda de traèrs. Alura, in chèi dé lé, l'è mèi che te passet ü pó de tèmp de per té, a fà argót che te pias. Al 20 del mis, la Lüna la compagna Venus en de la Èrgin, ch'è riàt ol momènt de diertìs co l'art, i müsé e la müsega. Berù. Per el tò sègn, löi l'è ü mis pié de piazér, d'amur e de fürtüna. Te pödet ancà èns argót o ìga öna quai sodisfassiù da la persuna che la te sta isì. Parla e confróntes con chèi de la tò famèia, che l'è ol momènt ideàl per ciapà ensèma de lur de le decisiù giöste sö öna quai questiù che la te interèssa tant. Tor. Te sarèt bù de catà föra la manéra giösta per fàt vütà dai tò amis a fà öna roba che te pödarèsset mia fàla de per té. Sènsa dìga nigót a nissü, faghe öna surpresa speciàl a la tò famèia o a la persuna che te ghe öret bé. Te sarèt ricambiàt de sigür, e ol ligam che ve trà ensèma el dientarà amò püsé fòrt e püsé bèl. Zemèi. Ol mis de löi el te regala de le idee nöe per migliurà la tò éta. Te par de capì mèi se l'è che te ghét de fà e 'ndo l'è che te ghét de rià. Scólta bé chèl che t'é in mènt de fà e ìga mia pagüra de ciapà la decisiù che la te par la püsé giösta. De fat, le stèle le te öta a truà la strada che te ghét de ciapà per rià al sücès. Però, circa de passà mia ol sègn e stà sèmper col có sö le spale. Càncher. Quand che te parlet de laurà coi cugitùr o dei tò prugèt coi amis, i tò discurs i è bèi ciar e te pödet otègn facilmènt chèl che te öret. Circa però de gódes ü pó chèl che te ghét zamò. Passa ü quai dé a pusà en d'ü quai sit visì a l'aqua, per esèmpe al mar o al lagh, che l'è ol tò elemènt e che el te impienìs d'energia buna. Leù. Te fé pròpe bèl vèt en del mis de löi. La tò fòrsa e ol tò vigùr i è al màsem. Töcc i tò amis i völ passà ü pó de tèmp ensèma de té, perchè per lur l'è ü piazér. A ólte te se sentarét ü pó nervùs, e donca fà pò argót de per té, che el te piase e che el te öte a truà de trat en trat ü pó de pas. Vergin. L'è ol mis püsé giöst per passà dei bèi momèncc coi tò amis, anca chèi che l'è ü pó de tèmp che te i vèdet pö. Argü el pöl fàt öna bèla surpresa, ü regàl o anca dóm ü bèl complimènt che el te farà piazér. Pöl dàs che ü tò amis el gh'àbes besògn d'un tò consèi. Daghel, el sarà chèl giöst, chèl che el ghe serv. Balansa. Fides de le persune püsé isìne a té, che le te öten ü pó a catà föra ol sentèr giöst entra töcc chèi che te ghét dinàcc. L'è ü pó de tèmp che te öret otègn argót e finalmènt te ghe rièset, per mèrit dei tò sfòrs, ma anca per ol sostègn de chèi che i te conòs e i te stima. Scorpiù. L'è ura de fà ü bèl viac. Töt chèl che te fét lontà de cà, el te riès bé. Se te se spòstet en d'ü quai sit per el laurà, i afare i sarà vantagiùs per té. Se te ét en vilegiadüra, te se diertarét de sigür. Te pödet fà argót de originàl e de creatìv, e ol risultat el sarà bèl fés. Sagitare. L'è ü pó de tèmp che te sét dré a pensà de fà argót de nöf, argót de bèl che el te pòrte öna quai nuvità en de la tò éta. Scólta bé chèl che el te dis ol tò cör e daga a trà, perchè l'è ol momènt giöst. Fà pör le robe en grand, sènsa pagüra, perchè l'ispirasiù l'è chèla giösta e la fürtüna l'è anca lé da la tò banda. Capricorn. Parla dei tò sentimèncc co la persuna che te ghe öret bé. Te pödet migliurà la tò relasiù o cumincià öna nöa che la pöl crès e svilüpàs in del tép. Se te sücéd argót che te fa inversà, daghe mia tròp pés. L'è facil che te siet té a vèd le ròbe tròp esagerade e püsé grande de chèl che i è del bù. Acquare. Na persuna isin a té la farà argót che el te farà sèmper piö bé, e per té el sarà na bèla satisfasiù. Te sèntet el bisògn de parlà ciar al laurà sö la tò pusisiù e söl tò cumpèns, o magare sö un progèt che te öret purtà inàcc. Te cunvé fàl en chèl mis ché, che Mercure el te dà na mà a truà le paròle giöste. Pès. Te gh'ét l'energia giösta per finì argót che te gh'ét prinsipiàt in di mis pasàcc, o argót che te öliet fà da un pó de tép. Finalmènt le tò idee i è püsé ciare, e el resültàt de töt chèl che te tàchet a fà en chèl mis ché el sarà bù per té, per la famèja e per el tò laurà. Però fà atensiù a spènd mia tròp tanti sólcc.